का भैया? का भैया? पटीदरवा अपन कैसे बा? देखत त बाटा सार, एकदम। आगे नाली जाए ना देत है, अपन इंटरलॉकिंग बनवा लेहस प्रधनवा से मिलके। तो हइये है। अपने घरे तक सब रस्ता देखत है, हमार तो कुछ देखत है, दुआरे नाली पानी कौनी के जाए, पूरा नाली दिही बनवाए बंद कइ देहस। सार ब्लॉक करवा दे। इंटरलॉकिंग बनाई लेहे बा। का भाई मंगरू? हाँ भैया। ए पर चर्चा चलत बा? हाँ। ई नलिये पे? देखत त बाटे। ई सब काका के देन है, काका के। सब उहे ककवा के देन है सारे। बैठावा घरे दुआरे। का बताई? सारे खटिये के मनई दुई खटिये कई देत है, ककवा जहाँ जात है घरे सब दुआरे बना के बैठे देत हुए है। ना। सब ऐसे ही पानी बूड़ी, बड़े यही किराए डोराए के मरबा ही। सही कहत हा। है ना? ई ना ते कहीं ककवा के बैठे जिन दा। का सारे एक खटिये, पाई दुई खटिये मनई करत बा। लेकिन तबउ सब उही के लगे त घेरे रहबा, घेरे रहबा। पता न कौन लोझा पाक बा ककवा के, चला ककवा कीहाँ, ककवा कीहाँ। कानी के एकर सब कानी कौन बूटी दे दे, सब ककवा एकर नाली नोली के जल्दी व्यवस्था करावा, ककवा के हाथ गोड़ जोड़ा, कैसेउ आगे जाए दे, नाहीं ती बनन न पाए। देखत त सार, प्रधनवा से मिल के सार खड़ंजा बनवा लेहस सार। ई सब लड़के बच्चे सार कैसे रहिहैं हमार? अब ई लड़के बच्चे, ये सब लड़के रहि पइहीं? पता लग गा। मर मराई जाए तब आए ककवा देखाई। उ तो ककवा चाहत का है मरे सार? सारे ही किराए डोराई के। उ तो सार नरकी है सार, पाई जाए ना, बताई सारे के। देख लिहा, ओकरे कोढ़ होइ जाए। जवन एक खटिये के दुई खटिये करत है ना, हाँ, वो किराए के मरिहीं। हाँ। जाना? सार कौनो काम ना है तो भाई भाई में दरार डाले सार। ये बात हुआँ करे, बस ये करे सार। जवन इनकर कंडीशन बाटे, उ तो हइये। अच्छा, मरा रहा झंगइये ना? हाँ, मरा रहा। हाँ। बांस मांगे गेन, इतना सार नीच बाटे, कहन बांस ना जा, केला के पेड़ काट ला, उही पे लाद के ले जा, तिकथी बनाई के। अरे बताओ, बाप। केला पे जाए क्यों? उ तो हइये। हाँ? गया था हमेशा केला पे, ककवा सार जहाँ रहे, वहीं तिकड़म पे। औ हौ हमरे ननका के न्याय मनई रहे, केला पे जाए। सबके सार बांस बेचवाई लेहस, अपन बांस अबे रखाए बाटे। हाँ, अब हम इतना ही कहब, बलवंशी इतना ही बा, ककवा के बस अपने पीछे दुआरे छोड़। बैठे ना दे के, हाँ, बस। बस, समझे? बस, हाँ। तुरंत ओका भगाई दे। हाँ, अगर पाछा छोड़ावे के होय, गांव के विकास देखे के होय, घरे दुआरे के रच के अपन मान मर्यादा बचावे के होय, ककवा के भरोसा आशा छोड़ दे। नहीं एक खटिये के दुई खटिये का, निपोर के नाती कहि देत होगा सबसे। सही। हमारे का पास है सार, बात ठीक बा? समझ ले कहे के लब्जा। हाँ, अकेला लाए है नहीं ते नाते, भैया हो, बाबू हो, अबे समझदारी में सबको बस चलता ही हम, आप तो समझत जा। चला, का बताई सारे ककवा। साला बुराई करता है यार अपने काका के। चलत है सारे काका बताई के चपवाई सारन के। ए काका, काका हो। साला औरा के फसल बढ़िया बा, अबकी लागल बा 4 से 10 लाख पीछे आई है। ए काका, ए काका, काका हो। अरे देखे सारे का नर्रात है। ए काका, सुनबे तो। का भा? पटीदरवा सार ना। हाँ। काका तोहार बहुत बुराई करता है काका। सरवा कहा तोहार इतना किरवा परे। बताओ, पट्टी पट्टीदार सारे बैठ के हुआँ सारे सबके घर फोर देता है। नाली न बने देहे। काका तोहार बहुत बुराई करें काका, हमें बर्दाश्त ना भा, भागत आवत है तो। कौन रहा है? मंगरुवा सार रहा है। अच्छा। अउ पेलई के जो लड़कवा रहा है, मोटकवा, उ रहा है। रामसुखाई के लड़का रहा है। अरे जा बेटवा, का उधर चक्कर में परेशान है, जानत हो ना, हमार तोहार तरक्की देख के सारे जरत हैं। देखत हा लाखों रुपया का औरा बेचा अबकी। हाँ, जब नहीं सास, अउर देखत हा कहूँ बीसन बीघा खेत सारे परती परा हइये, सुबह तक गाय भैंस चरत गया। हमसी तोसिन जरिहैं, केसी जरिहैं, उनके साथ कुछ है ही नहीं आए। सही कहत हा काका। देख के जरत हैं नो, हाँ, जरही दिया। जेका देख के जरा जरिहैं, तब नाम होए हमार तोहार चारों ओर। तब जनिहैं कि फलाने का चीज बा। बेटवा, तू सीना उतान के चला, जब तक तोहार काका जिंदा हा। आ ई सब कुकुरे भूंकत, जौन भूंकत हा, के चक्कर न रहा। ठीक है। सही कहा है काका। प्रधानमंत्री गरियावा जात, हम तो नॉर्मल आदमी है। सही कहा काका। ठीक है, अबकी चाप के बेचे गए, आ सारे देखा कौनो जमीन उमीन बेचत होय लिखाई लीन जाए, औ इनका सारे हगब मूतब मोहाल कई दीन जाए। सही कहा काका, ये रास्ता बंद कराइए सारे के। बंद होइये जाला, प्रधनवा से मिले रहे काल। हाँ। बात भई भी है, देखत हा आगे नाली रोक दीने ही। हाँ, काका। सारे वही बरसात में बस बूंदा काका हो, नलिये लगे बतिये होत रही है। वही होत रही ने। हाँ, हाँ। तो ठीक है, जौन बचा है, सब रस्तौ पूरा बंद कर दी भाई। तू ओकर टेंशन रच्चौ जिन ले। हाँ काका, सही कहत हा। और गई बड़ी ना बेटवा। हाँ। ये सारे जरते ही हैं, बाद में सारे मरिहैं ही जरत जरत। तू एकर रच्चौ टेंशन जिन ले। सही कहत हा काका, सारे। हाँ। ठीक बा काका, तुम जवान। चला ठीक है, देख ले कौनो होइ, बढ़िया दाम जौन देंगे, एका बेचवा सब। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, चला। बिट्टी करुआ लागा है ना? हाँ, फरई दे ना। हाँ, ठीक।